Vuonccis ja rieban. Vuonccis čuččodii muhkkeduvnni alde ja biškkui. De boahtá rieban: Gal don čábbát biškkut, vuonccis. Juo dieđusge, biškkádii vuonccis. Muhto it nu čábbát vel máhte biškut go du áhčči lávii, lohká rieban. Mot ba son lávii biškut? jearai vuonccis. Du áhčči gal lávii čalmmiid vel čárvut go biškkui, vástida rieban. Dan gal máhtán mun nai, lohká vuonccis. Vuonccis čárvii čalmmiid ja biškugođii. De gal rieban snáhpis vuoncá dohppii gitta. Rieban ruohtai stuorra soagi vuollái, vuonccis vel njálmmis. Borrat dal áiggun vuoncá. Don it oro rohkadallame ovdal go boradit álggát, nugo du áhčči lávii, dadjá vuonccis riebanii. Rieban gal ii galgan heajut go su áhčči ja jearai: Mot ba son lávii? Son dat gal lávii bidjat ristii julggiid ja de rohkadallat ovdal go boradii. Nu gal láven mun nai, lohká rieban ja luoitilii vuoncá. Seammás girdilii vuonccis ja seaivvui soahkegierragii. Okta, guokte, golbma, lohká vuonccis soahkegierragis. Maid don dal láhttet? jearrá rieban. Mun logan bissostalliid mat do bohtet deike, dadjá vuonccis. De gal riebanis nai njuolggai seaibi, son manai ruohta bidjosis. Dan háve gal vuonccis gájui heakkas.